ထိုင်ဝႃႈၸဝ်ႈႁဝ်းတေပဵၼ်ၸဝ်ႈသၢင်ႇႁိုဝ် ဢမ်ႇၼၼ်ပဵၼ်ၵူၼ်းထမ်ႇမတႃႇယဝ်ႉ မၼ်းသမ်ႉပိူင်ႈၵၼ်တီႈလႂ်လႃႇ ပေႃးၼွင်ႉတေႁၵ်ႉၼႆသေ မၼ်းၼၢင်းၵေႃႈတင်းလၢတ်ႈတင်းႁႆႈ။ ဢၼ်ပဵၼ်ၸဝ်ႈသၢင်ႇၼၼ်ႉၵေႃႈဝႃႈယဝ်ႉ ဝူတ်ႈၵၢမ်ႇလူးၼွင်ႉၼႆ။ လွင်ႈတၢင်းမၼ်းတေဢဝ်တီႈၸဝ်ႈသၢင်ႇပႃႉၼႆႉၵႂႃႇ။ ၸဝ်ႈသၢင်ႇပႃႉၼႆႉ ဢႃႇယု 19 ပီ လုၵ်ႉၵုင်းထဵပ်ႈသေ မႃးႁဵတ်းၸဝ်ႈသၢင်ႇတီႈဝၢၼ်ႈၼွၵ်ႈ တီႈမူႇဝၢၼ်ႈၼႆႉ။ ၽွင်းမၼ်းမႃးထိုင်ၵျွင်းၼၼ်ႉ ၵူၼ်းဝၢၼ်ႈမႃးႁႅၼ်းလူႇသေ သမ်ႉပေႃးဢွၼ်ၵၼ်လူင်းမႃးယဝ်ႉ။ ၸဝ်ႈသၢင်ႇလႄႈတင်းယိင်းသၢဝ်ဢွၼ်ႇၵေႃႉၼၼ်ႉ ၶႃတေၸႃႉလႆႈထူပ်းႁၼ်ၵၼ်တီႈၼႆႈ ပဵၼ်ပွၵ်ႈဢွၼ်တၢင်း ၵူၺ်းၵႃႈၶႃဢမ်ႇလႆႈလၢတ်ႈတေႃႇၵၼ်။ ထိုင်ၵၢင်ၼႂ်မိူင်းလႅင်းမႃးယဝ်ႉ ဢၼ်ပဵၼ်ၸဝ်ႈသၢင်ႇၼၼ်ႉၵေႃႈ တေၵႂႃႇထူဝ်းႁႃၵေႃႉႁၵ်ႉမၼ်းၼႆလႄႈ ၽွင်းၼၼ်ႉ ယိင်းသၢဝ်ဢွၼ်ႇၼၼ်ႉၵေႃႈ လႅၼ်ႈၶိုၼ်ႈႁိူၼ်းမိူဝ်းဢဝ်မွၵ်ႇ ပိူဝ်ႈတႃႇတေဢဝ်ၵႂႃႇလူႇတီႈၵျွင်း။ ပေႃးဝႃႈမၼ်းလႅၼ်ႈလူင်းႁိူၼ်းမႃးယဝ်ႉၼႆ မၼ်းသမ်ႉဢမ်ႇတၼ်းတူၺ်းသေ လႅၼ်ႈၵႂႃႇၽႃႇၺႃးၸဝ်ႈသၢင်ႇၼၼ်ႉ။ မၼ်းၼၢင်းၵေႃႈယုၵ်ႉမိုဝ်းဝႆႈသေ ယဝ်ႉၵေႃႈလၢတ်ႈဝႃႈ ၵၼ်ႇတေႃးၶႃႈၸဝ်ႈၼႆသေ ၸဝ်ႈသၢင်ႇၼၼ်ႉၵေႃႈ ယုမ်ႉယုမ်ႉသေ ယဝ်ႉၵေႃႈလၢတ်ႈဝႃႈ ဢမ်ႇပဵၼ်သင်ၼႆ။ ၶႃဢွၼ်ၵၼ်ယၵ်ႉတူၺ်းၼႃႈၵၼ်သေ ယုမ်ႉတေႃႇၵၼ်ယူႇၵမ်းၼိုင်ႈ။ မၼ်းၼၢင်းၵေႃႈ ၸင်ႇဢဝ်မွၵ်ႇၼၼ်ႉသေ မိူဝ်းၵႂႃႇတီႈၵျွင်း။ ဢၼ်ပဵၼ်ၸဝ်ႈသၢင်ႇၼၼ်ႉၵေႃႈ ၵႂႃႇတီႈတူၼ်ႈမႆႉၼႂ်းၼႃးၼၼ်ႉသေ ၵႂႃႇလၢတ်ႈတေႃႇၵေႃႉႁၵ်ႉမၼ်း တီႈၵုင်းထဵပ်ႈၼၼ်ႉ ၵမ်းၼိုင်ႈသေ ဝၢင်းၽူင်းၵႂႃႇ။ ဝၢႆးသေၼၼ်ႉ ၵမ်းဢွၼ်ႇၼိုင်ႈၵူၺ်း ယိင်းသၢဝ်ဢွၼ်ႇၼၼ်ႉၵေႃႈ ပေႃႇဢွၵ်ႇမႃးတၢင်းလင်တူၼ်ႈမႆႉၼၼ်ႉသေ လၢတ်ႈဝႃႈ လၢတ်ႈတေႃႇၵေႃႉႁၵ်ႉယူႇႁႃႉ ၸဝ်ႈသၢင်ႇၼႆသေ ၶိုၼ်းသိုပ်ႇလၢတ်ႈထႅင်ႈဝႃႈ ၼွင်ႉဢမ်ႇလၢတ်ႈၼႄၽႂ်လေႃႇၼႃႇၼႆ။ ၸဝ်ႈသၢင်ႇၼၼ်ႉၵေႃႈ ဢမ်ႇတွပ်ႇ။ မၼ်းၼၢင်းၵေႃႈ ပႆပူၼ်ႉၸဝ်ႈသၢင်ႇၼၼ်ႉမႃးသေ ထၢမ်ထႅင်ႈဝႃႈ ၸဝ်ႈသၢင်ႇလုၵ်ႉၵုင်းထဵပ်ႈမႃးႁႃႉၼႆ။ ၸဝ်ႈသၢင်ႇၼၼ်ႉၵေႃႈဝႃႈ ၸႂ်ႈယဝ်ႉ။ မၼ်းၼၢင်းၵေႃႈ ၶိုၼ်းဝႃႈ မႃးႁဵတ်းၸဝ်ႈသၢင်ႇၵႆတႄႉယဝ်ႉၼႆ။ ၸဝ်ႈသၢင်ႇၼၼ်ႉ ၸင်ႇထၢမ်မၼ်းၼၢင်းဝႃႈ ပဵၼ်သင်လႄႈ မီးႁေႃႇၶဝ်ႈၸွၵ်းၽၵ်း တဵမ်ၵႂႃႇသဵင်ႈတီႈၵျွင်းၼၼ်ႉ ၶဝ်ဢဝ်မႃးဝၢင်းဝႆႉႁဵတ်းသင်လႃႇၼႆ။ မၼ်းၼၢင်းၵေႃႈတွပ်ႇဝႃႈ ဢဝ်မႃးဝၢင်းဝႆႉပၼ်ၵူၼ်းဢၼ်တၢႆၵႂႃႇယဝ်ႉၼၼ်ႉ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ပိတ်ႉတႃႇၸိူဝ်းၼႆႉဢေႃႈၼႆ။ ၸဝ်ႈသၢင်ႇၵေႃႈ ယုမ်ႉယုမ်ႉသေလၢတ်ႈဝႃႈ ပိတ်ႉတႃႇၼႆႁႃႉ။ မၼ်းၼၢင်းၵေႃႈဝႃႈ ၸႂ်ႈယဝ်ႉ။ ၵူၼ်းဢၼ်ႁဵတ်းဝူတ်ႈၵၢမ်ႇဝႆႉၼၵ်းၼၵ်းၼႃၼႃ ပေႃးဝႃႈၶဝ်တၢႆၵႂႃႇယဝ်ႉ တေလႆႈၵိူတ်ႇမႃးပဵၼ်ပိတ်ႉတႃႇ မီးတူဝ်သုင် ပဵင်းတူၼ်ႈမၢၵ်ႇဢုၼ် မီးသူပ်းလဵၵ်ႉ ပဵင်းႁူးၶဵမ် ၶဝ်ဢွၵ်ႇမႃးယွၼ်းၵုသူဝ်ႇ ပီၼိုင်ႈ ၶဝ်တေလႆႈၵုသူဝ်ႇၵေႃႈ မိူဝ်ႈၼႆႉၵူၺ်းၼႆ။ ၸဝ်ႈသၢင်ႇၼၼ်ႉၵေႃႈ ယုမ်ႉသေလၢတ်ႈထႅင်ႈဝႃႈ ၼွင်ႉလၢတ်ႈၼႄ ပေႃးတၢၼ်ႇဝႃႈ ၼွင်ႉယၢမ်ႈႁၼ်ယဝ်ႉၼႆ။ မၼ်းၼၢင်းၵေႃႈဝႃႈ ၼွင်ႉဢမ်ႇယၢမ်ႈႁၼ်ၶႃႈ။ မႄႈထဝ်ႈႁဝ်း ယၢမ်ႈလၢတ်ႈၼႄဝႃႈ ပိတ်ႉတႃႇဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ ၶဝ်တေၼႄပၼ် ၵူၼ်းၵေႃႉဢၼ်ၶဝ်ၶႂ်ႈႁႂ်ႈႁၼ်ၼၼ်ႉၵူၺ်း။ ၵူၼ်းၵေႃႉဢၼ်ႁၼ်ၶဝ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ တေလႆႈႁဵတ်းတၢင်းလီပၼ် ပိတ်ႉတႃႇၼၼ်ႉၼႆ။ ဝၢႆးသေၼၼ်ႉမႃး ထႅင်ႈဝၼ်းၼိုင်ႈ ထိုင်ၵၢင်ၼႂ်မိူင်းလႅင်းမႃး ၸဝ်ႈသၢင်ႇၶဝ်ၵေႃႈ မႃးတုင်းသွမ်း ၽၢၼ်ႇၼႃႈႁိူၼ်းၶႃမႄႈထဝ်ႈၶဝ်ၼၼ်ႉ။ ၽွင်းမၼ်းၼၢင်း ဢဝ်ၶဝ်ႈမုၼ်းႁေႃႇဝၢင်းလူင်းၵႂႃႇၼႂ်းသပိတ်ႈၸဝ်ႈသၢင်ႇၼၼ်ႉ မၼ်းၼၢင်းၵေႃႈ ဢဝ်ၸေႈဢၼ်တႅမ်ႈႁၢင်ႈတူၼ်ႈမႆႉၼၼ်ႉ သႂ်ႇလူင်းၵႂႃႇပႃး မၢႆထိုင်ဝႃႈ ၵႂႃႇထူပ်းၵၼ်တီႈတူၼ်ႈမႆႉၼႂ်းၼႃးၼၼ်ႉၼႆ။ ၸဝ်ႈသၢင်ႇလႆႈႁၼ်ၸိူင်ႉၼၼ်ယဝ်ႉၵေႃႈ ၸင်ႇယၵ်ႉတူၺ်းၼႃႈမူၼ်းမူၼ်းဢွၼ်ႇမၼ်းၼၢင်းၼၼ်ႉသေ မၼ်းၼၢင်းၵေႃႈ ယၵ်ႉတူၺ်းၼႃႈၸဝ်ႈသၢင်ႇၶိုၼ်း ပႃးတၢင်းဢၢႆသေ ၶႃဢမ်ႇတၵ်ႉသဵင်သင်တေႃႇၵၼ်။ ဝၢႆးသေၼၼ်ႉ မၼ်းၼၢင်းၵေႃႈ လႆႈဢဝ်တၢင်းပပ်ႉလိၵ်ႈဢၼ်ၼိုင်ႈသေ ၵႂႃႇပႂ်ႉၸဝ်ႈသၢင်ႇဝႆႉယူႇတီႈၼိူဝ်တူၼ်ႈမႆႉၼႂ်းၼႃးၼၼ်ႉ။ ပႂ်ႉယူႇဢမ်ႇႁိုင်သင် ၸဝ်ႈသၢင်ႇၼၼ်ႉၵေႃႈ ၽႅဝ်မႃးသေ ႁႅၼ်ႇတူၺ်းမၼ်းၼၢင်း မီးယူႇၼိူဝ်တူၼ်ႈမႆႉၼၼ်ႉ။ ၶႃႁွင်ႉလၢတ်ႈတေႃႇၵၼ်ယူႇၵမ်းၼိုင်ႈသေ ၸဝ်ႈသၢင်ႇၼၼ်ႉ ၸင်ႇၶိုၼ်ႈၵႂႃႇၼိူဝ်တူၼ်ႈမႆႉသေ ၵႂႃႇၼင်ႈယူႇႁိမ်းၸမ်ၸမ်မၼ်းၼၢင်းၼၼ်ႉ။ မၼ်းၼၢင်းၵေႃႈ ဝၢႆႇတူၺ်းၸဝ်ႈသၢင်ႇသေ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၶိုၼ်းလူင်းမႃးပႅတ်ႈၸဝ်ႈသၢင်ႇၼၼ်ႉ။ မၼ်းၼၢင်းၸင်ႇဝႃႈ ႁွင်ႉလၢတ်ႈတေႃႇၵၼ် မီးတၢင်းသိူဝ်းလိူဝ် ဢမ်ႇဝႃႈၼၼ်ႁႃႉၼႆ။ ၸဝ်ႈသၢင်ႇၼၼ်ႉၵေႃႈဝႃႈ ၶႆႇတူမ်ႈ။ မၼ်းၼၢင်းၵေႃႈဝႃႈ တႄႉႁႃႉ ၵိၼ်ငၢႆႈယူႇလူးၼႆႉ ပေႃးၼၼ်တႄႉ ဢမ်ႇဢိုပ်းတၢႆၼင်ႇၵဝ်ႇ မႃးယူႇတီႈၼႆႈ။ မိူဝ်ႈၽုၵ်ႈ ၼွင်ႉၸင်ႇႁဵတ်းလဵင်ႉ ပေႃးၼၼ်ၼႆ။ ၸဝ်ႈသၢင်ႇၵေႃႈဝႃႈ မေႃႁဵတ်းယူႇႁႃႉဢေႈ။ မၼ်းၼၢင်းၵေႃႈဝႃႈ မေႃၼႃႇ ငၢႆႈလိူဝ် တူမ်ႈမေႃႈလဵဝ်ၵူၺ်း လွင်းသွမ်းၸဝ်ႈႁဝ်းလႆႈပဵၼ်လၢႆဝၼ်းၵွၼ်ႇဢိူဝ်ႈၼႃႇၼႆ။ ၶႃဢုပ်ႇၵၼ်ႁိုင်တၢၼ်ႇတၢၼ်ႇယဝ်ႉသေ ၶႃၵေႃႈဢွၼ်ၵၼ်ပွၵ်ႈမိူဝ်းၵႂႃႇ။ ထိုင်ၵၢင်ၶမ်ႈမႃး မၼ်းၼၢင်းၵေႃႈ ၸင်ႇဢဝ်ၶွင်ၵိၼ်သေ ၵႂႃႇလဵင်ႉၸဝ်ႈသၢင်ႇၼၼ်ႉ။ ၶႃဢွၼ်ၵၼ်ၸုၵ်းဢိင်ႁူဝ်ႉၵျွင်းသေ ဢုပ်ႇၵၼ်ယူႇ။ မၼ်းၼၢင်းၸင်ႇထၢမ်ဝႃႈ ၸွင်ႇဝၢၼ်ႁိုဝ်ၼႆ။ ၸဝ်ႈသၢင်ႇၼၼ်ႉၵေႃႈဝႃႈ ၵေႃႈဝၢၼ်လီယူႇလူးၼႆ။ မၼ်းၼၢင်းၵေႃႈယုမ်ႉသေ ဢမ်ႇတၵ်ႉသဵင်သင်။ ၸဝ်ႈသၢင်ႇၼၼ်ႉၵေႃႈ ၸင်ႇဝၢႆႇၼႃႈမႃးၸူးမၼ်းၼၢင်းသေ ထၢမ်မၼ်းၼၢင်းဝႃႈ ၼွင်ႉမီးၵေႃႉႁၵ်ႉယဝ်ႉႁႃႉၼႆ။ မၼ်းၼၢင်းၵေႃႈ မိူင်ႈယူႇၵမ်းၼိုင်ႈသေ ၸင်ႇထၢမ်ၸဝ်ႈသၢင်ႇၼၼ်ႉၵႂႃႇၶိုၼ်းဝႃႈ ၵေႃႉႁၵ်ႉၸဝ်ႈသၢင်ႇ ၸွင်ႇႁၢင်ႈလီႁိုဝ်။ ၼွင်ႉဝႃႈတႄႉ ၵေႃႉႁၵ်ႉၸဝ်ႈသၢင်ႇ တေႁၢင်ႈလီတႄႉယဝ်ႉ။ ၼွင်ႉယၢမ်ႈလႆႈငိၼ်းမႃးဝႃႈ ၵူၼ်းၵုင်းထဵပ်ႈၶဝ်ၼႆႉ ပဵၼ်ၵူၼ်းၼႃႈတႃႁၢင်ႈလီၼႆ။ ဢၼ်ပဵၼ်ၸဝ်ႈသၢင်ႇၼၼ်ႉၵေႃႈ ၸင်ႇထၢမ်မၼ်းၼၢင်းၵႂႃႇၶိုၼ်းဝႃႈ ၼွင်ႉၵျိူၵ်ႈၵူၼ်းၵုင်းထဵပ်ႈႁႃႉၼႆ။ မၼ်းၼၢင်းၵေႃႈ ယၵ်ႉတူၺ်းၼႃႈၸဝ်ႈသၢင်ႇၼၼ်ႉသေ ယုမ်ႉယုမ်ႉယဝ်ႉၵေႃႈ လၢတ်ႈဝႃႈ ၵိၼ်လႃႈ ၵိၼ်လႃႈၼႆသေ ၸဝ်ႈသၢင်ႇၼၼ်ႉၵေႃႈ ၵိၼ်ၶွင်ၵိၼ်ၼၼ်ႉသေ ပေႃးယဝ်ႉ ၶႃၵေႃႈၽၢတ်ႇၵၼ် မၼ်းၼၢင်းၵေႃႈ ပွၵ်ႈမိူဝ်းႁိူၼ်းၵႂႃႇ။ ဝၢႆးသေၼၼ်ႉမႃး ထႅင်ႈၶမ်ႈၼိုင်ႈ ၸဝ်ႈသၢင်ႇၼၼ်ႉၵေႃႈ ၸင်ႇထူဝ်းႁႃၵေႃႉႁၵ်ႉမၼ်း တီႈၵုင်းထဵပ်ႈၼၼ်ႉသေ ၵူၺ်းၵႃႈ ထူဝ်းလၢႆၵမ်းၵေႃႈ ၵေႃႉႁၵ်ႉမၼ်းဢမ်ႇႁပ်ႉ။ မၼ်းၸဝ်ႈၸႂ်လမ်ၼႃႇ။ ပူၼ်ႉၵႂႃႇႁိုင်ဢိတ်းၼိုင်ႈ မွၵ်ႈ 10 ၼႃးထီးၼႆႉ ၵေႃႉႁၵ်ႉမၼ်းၶိုၼ်းထူဝ်းမႃးသေ ယွၼ်းၽႄတၢင်းၵၼ်တင်းမၼ်းၸဝ်ႈ။ မၼ်းၸဝ်ႈၵေႃႈၶိုၼ်းတွပ်ႇဝႃႈ ဢမ်ႇမီးသူ ႁဝ်းၵေႃႈယူႇလႆႈယူႇ ၼႆသေ ဝၢင်းၽူင်းၵႂႃႇ။ ၶမ်ႈၼၼ်ႉ မၼ်းၸဝ်ႈၸႂ်လမ်ႁႅင်းၼႃႇ မၼ်းၸဝ်ႈၸင်ႇၵိၼ်လဝ်ႈမဝ်းတႄႉမဝ်းဝႃႈ။ ၵၢင်ၼႂ်မိူင်းလႅင်းမႃး ထိုင်ၶၢဝ်းတုင်းသွမ်းယဝ်ႉ ၸဝ်ႈသၢင်ႇၶဝ်ၸင်ႇမႃးႁွင်ႉမၼ်းၸဝ်ႈ မႃးႁၼ်မၼ်းၸဝ်ႈၼွၼ်းမဝ်းယူႇၼႂ်းၵျွင်းၼၼ်ႉ။ ၸဝ်ႈသြႃႇၼၼ်ႉၸင်ႇဝႃႈ မိူဝ်ႈၽုၵ်ႈပဵၼ်ဝၼ်းသိၼ် ပေႃးၵၢင်ၶမ်ႈၼႆႉ ၶိုၼ်းမႃးႁပ်ႉသိၼ်မႂ်ႇတီႈႁဝ်းၸဝ်ႈလႄႈ ၼႆ။ မၼ်းၸဝ်ႈၵေႃႈၸင်ႇၶိုၼ်းလၢတ်ႈဝႃႈ ယွၼ်းထၢၵ်ႈသေဢမ်ႇလႆႈႁႃႉ ၼႆ။ ၸဝ်ႈသြႃႇၼၼ်ႉၵေႃႈၶိုၼ်းဝႃႈ ႁဝ်းၸဝ်ႈတေတူၺ်းပၼ်ဝၼ်းမၼ်းပေႃးၼၼ် ၼႆသေ ၶဝ်ၽၢတ်ႇမၼ်းၵႂႃႇ။ ဝၢႆးသေၼၼ်ႉ ဢၼ်ပဵၼ်ၸဝ်ႈသၢင်ႇၼၼ်ႉၵေႃႈ လၵ်ႉမႃးၼႂ်းမူႇဝၢၼ်ႈသေ ပိူဝ်ႈတႃႇတေမႃးလၢတ်ႈၼွင်ႉၵေႃႉၼၼ်ႉဝႃႈ မၼ်းၸဝ်ႈတေထၢၵ်ႈယဝ်ႉ ၼႆ။ ၶႃလၢတ်ႈၵၼ်ၵႂႃႇထူပ်းတီႈႁိူၼ်းၶၢင်ႈၶၢင်ႈၼၼ်ႉ ဢၼ်ပဵၼ်ၸဝ်ႈသၢင်ႇၼၼ်ႉ ၵႂႃႇပႂ်ႉမၼ်းဝႆႉဢွၼ်တၢင်း။ ယူႇဢမ်ႇႁိုင်သင် မၼ်းၼၢင်းၵေႃႈမႃးၸွမ်းၸဝ်ႈသၢင်ႇတီႈၼႂ်းႁိူၼ်းၼၼ်ႉသေ ၸင်ႇထၢမ်ၸဝ်ႈသၢင်ႇၼၼ်ႉဝႃႈ ၸဝ်ႈသၢင်ႇ မႃးႁႃၼွင်ႉတီႈၼႆႈ မီးလွင်ႈသင်လႃႇ ၼႆ။ ၸဝ်ႈသၢင်ႇၼၼ်ႉၵေႃႈၶိုၼ်းဝႃႈ ႁဝ်းၸဝ်ႈတေမႃးလၢတ်ႈၼႄၼွင်ႉဝႃႈ ႁဝ်းၸဝ်ႈတေထၢၵ်ႈယဝ်ႉၼႃႇ ၼႆ။ မၼ်းၼၢင်းၵေႃႈၶိုၼ်းထၢမ်ဝႃႈ တေထၢၵ်ႈမိူဝ်ႈလႂ်လႃႇ ၼႆ။ ၸဝ်ႈသၢင်ႇၵေႃႈၶိုၼ်းတွပ်ႇဝႃႈ ဢမ်ႇႁိုင်ဢမ်ႇၼၢၼ်းၼႆႉၵူၺ်း ၸဝ်ႈသြႃႇတိုၵ်ႉတူၺ်းပၼ်ဝၼ်းမၼ်းယူႇ ၼႆ။ ပေႃးဝႃႈမၼ်းၼၢင်းလႆႈယိၼ်းၸိူင်ႉၼၼ်ယဝ်ႉၼႆ ၼႃႈမူၼ်းမူၼ်းဢွၼ်ႇမၼ်းၼၢင်းၼၼ်ႉၵေႃႈ ဢဝ်ငဝ်ႈမိူင်လူင်းၵႂႃႇၵမ်းလဵဝ်။ မၼ်းၼၢင်းဢမ်ႇႁၢၼ်ယၢၵ်ႈတူၺ်းၼႃႈၸဝ်ႈသၢင်ႇၼၼ်ႉသေ မၼ်းၼၢင်းၸင်ႇထၢမ်ထႅင်ႈဝႃႈ တီႈၼႆႈဢမ်ႇလီယူႇႁႃႉ ၸဝ်ႈသၢင်ႇ ၼႆသေ ဢၼ်ပဵၼ်ၸဝ်ႈသၢင်ႇၼၼ်ႉၵေႃႈ ဢမ်ႇတွပ်ႇမၼ်းၼၢင်းၶိုၼ်း။ ၶႃသွင်ၵေႃႉၵေႃႈၽၢတ်ႇၵၼ်သေ ၸဝ်ႈသၢင်ႇၼၼ်ႉၵေႃႈမိူဝ်းၶိုၼ်းၵျွင်းၵႂႃႇ။ ထိုင်ၵၢင်ၶမ်ႈမႃး ၸဝ်ႈသၢင်ႇၼၼ်ႉၵေႃႈမႃးၼင်ႈသေ ငဝ်ယူႇတီႈၶူဝ်လႆၼႃႈၵျွင်းၼၼ်ႉ။ ထိုင်ၵၢင်ၼႂ်မိူင်းလႅင်းမႃး ထႅင်ႈဝၼ်းၼိုင်ႈ ဢၼ်ပဵၼ်ၸဝ်ႈသၢင်ႇၼၼ်ႉၵေႃႈ ၵႂႃႇၼွၼ်းသေ ဝူၼ်ႉငဝ်ယူႇတီႈၼႂ်းၼႃးၼၼ်ႉ။ ယူႇၵမ်းၼိုင်ႈ ၼႃႈမူၼ်းမူၼ်းဢွၼ်ႇၼွင်ႉၵေႃႉၼၼ်ႉၵေႃႈ ပွၵ်ႈမႃးၼိူဝ်ၼႃႈမၼ်းၸဝ်ႈသေ ယိုၼ်ႈမိုဝ်းယိပ်းၽူင်းမႃးလၵ်ႉထၢႆႇၶႅပ်းႁၢင်ႈမၼ်းၸဝ်ႈ။ ၶႃႁိမ်ၵၼ်တူၺ်းၶႅပ်းႁၢင်ႈၼၼ်ႉယူႇၵမ်းၼိုင်ႈသေ မၼ်းၼၢင်းၵေႃႈတူၺ်းသေၶူဝ်ယူႇ။ ဢၼ်ပဵၼ်ၸဝ်ႈသၢင်ႇၼၼ်ႉၵေႃႈၸင်ႇလၢတ်ႈဝႃႈ ၼွင်ႉ ပေႃးႁဝ်းပွၵ်ႈမိူဝ်းၵုင်းထဵပ်ႈယဝ်ႉ ၸွင်ႇၼွင်ႉတေၸႂ်ထိုင်ႁဝ်းႁိုဝ် ၼႆ။ မၼ်းၼၢင်းၵေႃႈမိူင်လူင်းၵႂႃႇသေ ဝူၼ်ႉယူႇၵမ်းၼိုင်ႈယဝ်ႉ ၸင်ႇလၢတ်ႈဝႃႈ တီႈၼႆႈလႅပ်ႈလီယူႇယူႇႁႃႉ ၼႆ။ မၼ်းၸဝ်ႈၵေႃႈဝူၼ်ႉသေတွပ်ႇဝႃႈ ၶမ်ႈၼႆႉႁဝ်းၸဝ်ႈၵႂႃႇႁႃၼွင်ႉၸွင်ႇလႆႈ ၼႆ။ မၼ်းၼၢင်းၵေႃႈယၢၵ်ႈတူၺ်းၼႃႈၸဝ်ႈသၢင်ႇသေ ဢမ်ႇတၵ်ႉသဵင်သင်။ ၶိုၼ်းၼၼ်ႉ မၼ်းၸဝ်ႈမိူဝ်းၼွၼ်းၽၼ်ႁၢႆႉသေ ဢွၵ်ႇၸႂ်ၵူဝ်ယဝ်ႉ ဢမ်ႇပဵၼ်ၵႂႃႇထူပ်းမၼ်းၼၢင်း။ ထိုင်ၵၢင်ၼႂ်မိူင်းလႅင်းမႃးယဝ်ႉ ၶႃၵေႃႈထူဝ်းလၢတ်ႈမႃးထူပ်းၵၼ်တီႈၼႂ်းၼႃး တီႈႁိမ်းတူၼ်ႈမႆႉၼၼ်ႉ။ ၸဝ်ႈသၢင်ႇၼၼ်ႉမႃးပႂ်ႉမၼ်းၼၢင်းယူႇၵမ်းၼိုင်ႈ မၼ်းၼၢင်းၵေႃႈၽႅဝ်မႃးသေ ၸဝ်ႈသၢင်ႇၼၼ်ႉၸင်ႇထၢမ်ဝႃႈ ၼွင်ႉ ၼႆသေ မၼ်းၼၢင်းၵေႃႈၶိုၼ်းတွပ်ႇဝႃႈ ဝႃႈႁိုဝ်ၶႃႈ ၼႆ။ ႁိူၼ်းဢၼ်ယူႇႁိမ်းၸမ်ၸမ်ၼွင်ႉၶဝ်ၼၼ်ႉ ၸိုဝ်ႈၸဝ်ႈၶွင်ႁိူၼ်းၶဝ်ဝႃႈၽိမ်း ၼႆ ၸွင်ႇၸႂ်ႈ။ ၶဝ်ၵႂႃႇၽႅၼ်ၶေႃးတၢႆတီႈၵျွင်းၼၼ်ႉ ၸွင်ႇၸႂ်ႈ ၼွင်ႉ ၼႆ ထၢမ်မၼ်းၼၢင်း။ မၼ်းၼၢင်းၵေႃႈၶိုၼ်းတွပ်ႇဝႃႈ ၸႂ်ႈယဝ်ႉ ၼႆသေ ၸဝ်ႈႁဝ်းၵေႃႈႁူႉယူႇႁႃႉ ၼႆထႅင်ႈ။ မၼ်းၸဝ်ႈၵေႃႈဝႃႈ ႁူႉယူႇ။ ယဝ်ႉပဵၼ်သင်လႄႈ ၶဝ်ၸင်ႇၵႂႃႇၽႅၼ်ၶေႃးတၢႆတီႈၵျွင်းၼၼ်ႉလႃႇ ၼွင်ႉ ၼႆ။ မၼ်းၼၢင်းၵေႃႈၸင်ႇၶိုၼ်းတွပ်ႇပၼ်ဝႃႈ မႄႈထဝ်ႈႁဝ်းယၢမ်ႈလၢတ်ႈၼႄဝႃႈ ၶဝ်ယၢမ်ႈလၵ်ႉႁၵ်ႉၸဝ်ႈသြႃႇ ၵူၺ်းၵႃႈၸဝ်ႈသြႃႇဢမ်ႇႁၵ်ႉၶဝ်ၶိုၼ်း။ မိူၼ်ဝႃႈၶဝ်တေယဵၼ်ဢမ်ႇလႆႈသေ ၵမ်းလိုၼ်းၵေႃႈလႆႈၽႅၼ်ၶေႃးတၢႆတီႈၼၼ်ႈ ၼႆ။ ၸဝ်ႈသၢင်ႇၼၼ်ႉၶိုၼ်းထၢမ်ဝႃႈ ဢမ်ႇမီးၽႂ်ဝူၼ်ႉၽွင်ႈႁႃႉဝႃႈ သွင်ၵေႃႉၼၼ်ႉၶဝ်ႁၵ်ႉၵၼ် ၼႆ။ မၼ်းၼၢင်းၵေႃႈၶိုၼ်းတွပ်ႇဝႃႈ မႄႈထဝ်ႈႁဝ်းယၢမ်ႈလၢတ်ႈၼႄဝႃႈ ၽူႈယိင်းဢၼ်ၵႂႃႇႁဵတ်းၸိူင်ႉၼၼ် ၽူႈယိင်းဢၼ်ၵႂႃႇယႃႉသင်ၶႃႇ ၸဝ်ႈသၢင်ႇ မုၼ်ၸဝ်ႈမုၼ်ၸၢင်းၶဝ်ထၢၵ်ႈၼၼ်ႉ ဝူတ်ႈၵၢမ်ႇတေၼႃသေ ပေႃးဝႃႈတၢႆၵႂႃႇယဝ်ႉ တေလႆႈၵႂႃႇၵိူတ်ႇပဵၼ်ပိၵ်ႉတႃႇ တူဝ်ပဵၼ်ၽူႈယိင်း ၵူၺ်းၵႃႈႁုၼ်ႇႁၢင်ႈၼႃႈလီၵူဝ် ဢမ်ႇမီးဝၼ်းလႆႈၵႂႃႇတီႈၵႂႃႇၵိူတ်ႇ။ ၸဝ်ႈသၢင်ႇၵေႃႈၶိုၼ်းထၢမ်ထႅင်ႈဝႃႈ ယဝ်ႉၼွင်ႉသမ်ႉယုမ်ႇယူႇႁႃႉ ၼႆ။ မၼ်းၼၢင်းဝၢႆႇတူၺ်းၼႃႈၸဝ်ႈသၢင်ႇၼၼ်ႉသေ ၶွၼ်းႁူဝ်ယဝ်ႉတွပ်ႇဝႃႈ ၼွင်ႉယုမ်ႇလွင်ႈတၢင်းႁၵ်ႉၵူၺ်း ပေႃးၵူၼ်းသွင်ၵေႃႉတေႁၵ်ႉၵၼ် ၽိတ်းယူႇႁိုဝ် ပေႃးႁႂ်ႈၵူၼ်းသွင်ၵေႃႉပဵၼ်ၵေႃႉတႅပ်းတတ်း ၼႆ။ ၸဝ်ႈသၢင်ႇၼၼ်ႉၵေႃႈၶိုၼ်းထၢမ်ထႅင်ႈဝႃႈ ယဝ်ႉဝူတ်ႈၵၢမ်ႇလူးၼွင်ႉ ၼႆ။ မၼ်းၼၢင်းၵေႃႈၶိုၼ်းတွပ်ႇဝႃႈ ဝူတ်ႈၵၢမ်ႇဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ ၼႃႈတႃမၼ်းပဵၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ် ၼွင်ႉဢမ်ႇယၢမ်ႈႁၼ်သေပွၵ်ႈ။ ထိုင်ဝႃႈၸဝ်ႈႁဝ်းတေပဵၼ်ၸဝ်ႈသၢင်ႇႁိုဝ် ဢမ်ႇၼၼ်ပဵၼ်ၵူၼ်းထမ်ႇမတႃႇ မၼ်းပိူင်ႈၵၼ်တီႈလႂ်လႃႇ ပေႃးၼွင်ႉတေႁၵ်ႉ ၼႆသေ မၼ်းၼၢင်းၵေႃႈတင်းလၢတ်ႈတင်းႁႆႈ။ ဢၼ်ပဵၼ်ၸဝ်ႈသၢင်ႇၼၼ်ႉၵေႃႈ ဢဝ်မိုဝ်းၶိုၼ်ႈမႃး ၸဵတ်ႉၼမ်ႉတႃမၼ်းၼၢင်းသေလၢတ်ႈဝႃႈ ၼွင်ႉမိူဝ်းၵုင်းထဵပ်ႈၸွမ်းႁဝ်းၼႃ ၼႆသေ မၼ်းၼၢင်းၵေႃႈဢမ်ႇတၵ်ႉသဵင် ၶႃၵေႃႈဢွၼ်ၵၼ်ပွၵ်ႈမိူဝ်းၵႂႃႇ။ ဢၼ်ပဵၼ်ၸဝ်ႈသၢင်ႇၼၼ်ႉၵေႃႈ ပေႃးဝႃႈမိူဝ်းၽႅဝ်ၵျွင်းဢၼ်မၼ်းၸဝ်ႈယူႇၼၼ်ႉယဝ်ႉၼႆ မၼ်းၸဝ်ႈၵေႃႈမိူဝ်းတူပ်းဢဝ်ၶူဝ်းၵူၼ်းႁိူၼ်းမၼ်းၼၼ်ႉသေ ၶႃတေလၵ်ႉၵၼ်မိူဝ်းၵုင်းထဵပ်ႈ။ ၽွင်းမၼ်းၸဝ်ႈတိုၵ်ႉဢၢင်ႈထွတ်ႇၽႃႈလိူင်သၢင်ႇၵၢၼ်းယူႇၼၼ်ႉ လိူၵ်ႈဢမ်ႇလႄႇ မၢၵ်ႇသေႃးတိုၵ်းၼၼ်ႉသမ်ႉၽုၺ်ႇႁင်းၵူၺ်းမၼ်း။ မၼ်းၸဝ်ႈႁၼ်ယဝ်ႉၵေႃႈၵႂႃႇၽုၺ်ႇတူၺ်းတိုၵ်းၼၼ်ႉ။ တီႈၼႂ်းတိုၵ်းၼၼ်ႉလႆႈၵႂႃႇႁၼ်ပပ်ႉလိၵ်ႈတင်းၼမ်သေ ပၢၵ်ႈၵႂႃႇပၢၵ်ႈမႃး ၽၢႆႇတႂ်ႈပပ်ႉလိၵ်ႈၼၼ်ႉသမ်ႉလႆႈၵႂႃႇႁၼ်ၺႃးသႂ်ႇ တူဝ်တၢႆၶွင်ၸဝ်ႈသၢင်ႇ ဢၼ်မုၼ်ၸဝ်ႈၶႃႈတၢႆသေ လၵ်ႉဢဝ်သိူင်ႇဝႆႉၼႂ်းၼၼ်ႉ။ မၼ်းၸဝ်ႈလႆႈႁၼ်ၸိူင်ႉၼၼ်ယဝ်ႉၵေႃႈ ၵူဝ်တႄႉၵူဝ်ဝႃႈ ၽႆးၵေႃႈသမ်ႉမွတ်ႇသေ ဢဝ်မၼ်းၸဝ်ႈၶမ်ဝႆႉယူႇၼႂ်းၵျွင်းၼၼ်ႉ။ မၼ်းၼၢင်းၵေႃႈ ႁႅၼ်းဢဝ်ထူင်ၶူဝ်းဢွၼ်ႇမၼ်းၼၢင်းသေ မႃးပႂ်ႉၸဝ်ႈသၢင်ႇယူႇတီႈၼႃႈၽၵ်းတူၵျွင်းၼၼ်ႉ။ မၼ်းပႂ်ႉယူႇတင်းႁိုင် ၸဝ်ႈသၢင်ႇၼၼ်ႉၵေႃႈဢမ်ႇမႃး၊ ထူဝ်းႁႃၵေႃႈဢမ်ႇႁပ်ႉ တၵ်ႉႁႃၵေႃႈဢမ်ႇတွပ်ႇ။ မၼ်းၼၢင်းၵေႃႈ ၸင်ႇမိူဝ်းၶႆႈၸဝ်ႈသၢင်ႇ တီႈၵျွင်းဢၼ်ၸဝ်ႈသၢင်ႇယူႇၼၼ်ႉ။ ၽွင်းမၼ်းၼၢင်းမိူဝ်းထိုင်သေ ဢၢင်ႈၽုၺ်ႇၽၵ်းတူၼၼ်ႉ သမ်ႉလႆႈယိၼ်းသဵင်ၵူၼ်းတီႈတႂ်ႈလၢင်ႈၼၼ်ႉသေ မၼ်းၼၢင်းၵေႃႈ ၸင်ႇၵူမ်ႈၼႃႈလူင်းၵႂႃႇတူၺ်း။ မၼ်းၼၢင်းသမ်ႉလႆႈၵႂႃႇႁၼ်ၽီသေ မၼ်းၼၢင်းၵေႃႈ ၵူဝ်တႄႉၵူဝ်ဝႃႈ ၸင်ႇၽုၺ်ႇၽၵ်းတူယဝ်ႉ လႅၼ်ႈၶဝ်ႈႁွင်ႈၵႂႃႇ။ ၵူၼ်းယွင်ႇၼၼ်ႉၵေႃႈ လမ်းၸွမ်းမၼ်းၼၢင်းသေ ၽုၺ်ႇၽၵ်းတူ ၶဝ်ႈမိူဝ်းႁၼ်ၶႃၸဝ်ႈသၢင်ႇၼၼ်ႉယူႇၸွမ်းၵၼ်။ ၶႃၵေႃႈၵူဝ်သေ ၸုင်ဢဝ်မိုဝ်းၵၼ်ယဝ်ႉ ဢွၼ်ၵၼ်လႅၼ်ႈပၢႆႈ။ ၶႃဢွၼ်ၵၼ်လႅၼ်ႈပၢႆႈလူင်းၵႂႃႇတိၵ်းတိၵ်း မၼ်းၸဝ်ႈသမ်ႉၵႂႃႇပလၢတ်ႈတူၵ်းလုၵ်းသေ ဢဝ်လိုမ်းတူဝ်ၵႂႃႇပႅတ်ႈ။ ပေႃးဝႃႈမၼ်းၸဝ်ႈလိုမ်းတူဝ်ၵႂႃႇယဝ်ႉၼႆ မၼ်းၸဝ်ႈၵႂႃႇႁၼ်လွင်ႈတၢင်းလၢႆလၢႆလွင်ႈသေ ႁဵတ်းႁႂ်ႈမၼ်းၸဝ်ႈၵူဝ်သေ တိုၼ်ႇၶိုၼ်ႈမႃး။ မၼ်းၼၢင်းၵေႃႈ ၸင်ႇႁွင်ႉဝႃႈ ၸဝ်ႈသၢင်ႇ ၸဝ်ႈသၢင်ႇ ၼႆတီႈမၼ်း။ ၼႂ်းၽွင်းယၢမ်းၼၼ်ႉ သမ်ႉမီးၽီၸဝ်ႈသၢင်ႇပႃး ဢၼ်တၢႆၵႂႃႇယဝ်ႉၼၼ်ႉ မႃးဢွၼ်ဢဝ်ၶႃ ဢွၵ်ႇထိူၼ်ႇၵႂႃႇထူပ်းၸဝ်ႈသြႃႇ။ ပေႃးဝႃႈၶႃထူပ်းၸဝ်ႈသြႃႇၼၼ်ႉယဝ်ႉၼႆ ၶႃၵေႃႈပႆၵႂႃႇၸွမ်းၸဝ်ႈသြႃႇၼၼ်ႉ မိူဝ်းၶိုၼ်းသေ ၶႃဢမ်ႇပဵၼ်လၵ်ႉၵၼ်ပၢႆႈယဝ်ႉ ၶမ်ႈၼၼ်ႉ။ ထိုင်ၵၢင်ၼႂ်မိူင်းလႅင်းမႃး ၶဝ်မႃးၽဝ်ၸဝ်ႈသၢင်ႇတၢႆ ဢၼ်မီးယူႇၼႂ်းတိုၵ်းၼၼ်ႉ။ ၸဝ်ႈသြႃႇၼၼ်ႉ ၸင်ႇလၢတ်ႈတီႈမၼ်းၸဝ်ႈဝႃႈ ပေႃးၶႂ်ႈထၢၵ်ႈၼႆ လႆႈယဝ်ႉၼႃ၊ ဢုပ်ႇၸွမ်းပေႃႈမႄႈတူၺ်းလႄႈ လႆႈလွင်ႈတၢင်းၸိူင်ႉႁိုဝ်ၵေႃႈ ၸင်ႇၵွႆႈမႃးလၢတ်ႈႁဝ်းၸဝ်ႈလႄႈၼႃ ၼႆ။ မၼ်းၸဝ်ႈၵေႃႈ ငွၵ်းႁူဝ်သေ ဢမ်ႇတၵ်ႉသဵင်သင်။ မၼ်းၸဝ်ႈၸင်ႇဝၢႆႇၵႂႃႇတူၺ်းၼွင်ႉၵေႃႉၼၼ်ႉသေ မၼ်းၼၢင်းၵေႃႈ ပေႃးဝႃႈလႆႈယိၼ်းၸိူင်ႉၼၼ်ယဝ်ႉၼႆ ဢဝ်ၼႃႈမၼ်းၼၢင်းငဝ်ႈမိူင်လူင်းၵႂႃႇ။ ၶႃဢမ်ႇလၢတ်ႈတေႃႇၵၼ် ၵႂၢမ်းသင်သေၶေႃႈ။ ၸဝ်ႈသၢင်ႇၼၼ်ႉၵေႃႈ ပႆပူၼ်ႉမၼ်းၼၢင်းမိူဝ်းၵႂႃႇသေ မၼ်းၼၢင်းၵေႃႈ ၸွမ်းဝၢႆႇတူၺ်းၸဝ်ႈသၢင်ႇၼၼ်ႉ။ မၼ်းၼၢင်းႁၵ်ႉၸဝ်ႈသၢင်ႇၼၼ်ႉလႄႈ တီႈၼႂ်းၸႂ်မၼ်းၼၢင်းဝူၼ်ႉဝႃႈ ပေႃးဝႃႈၸဝ်ႈသၢင်ႇၼၼ်ႉထၢၵ်ႈမိူဝ်းၵႂႃႇ ၶႃတေဢမ်ႇလႆႈႁၼ်ၵၼ်ထႅင်ႈယဝ်ႉၼႆ။ ထိုင်ၵၢင်ၶမ်ႈမႃးယဝ်ႉၼႆ ၸဝ်ႈသၢင်ႇၼၼ်ႉၵေႃႈ လႅၵ်ႈလၢႆႈၸႂ်ယဝ်ႉ တေဢမ်ႇထၢၵ်ႈယဝ်ႉၼႆသေ ၶဝ်ႈၵႂႃႇဝႆႈၽြႃးၸွမ်းၸဝ်ႈသြႃႇၶဝ်ၸိူဝ်းၼၼ်ႉ။ လွင်ႈတၢင်းမၼ်းၵေႃႈ သုတ်းယဝ်ႉၵႂႃႇတီႈၼႆႈ။ ဢၼ်ပဵၼ်ၸဝ်ႈသၢင်ႇၼၼ်ႉၵေႃႈ ဢမ်ႇပဵၼ်ထၢၵ်ႈသေ ၶႃၵေႃႈဢမ်ႇပဵၼ်လၵ်ႉၵၼ်ပၢႆႈယဝ်ႉ ၵမ်းလိုၼ်းၶႃၵေႃႈဢမ်ႇလႆႈၵၼ်။ တွၼ်ႈသွၼ်ၼႂ်းၸိူင်းပွတ်းဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈပဵၼ် ယႃႇပေၵႂႃႇဢဝ်ၸဝ်ႈသၢင်ႇ မုၼ်ၸဝ်ႈမုၼ်ၸၢင်းၶဝ်ထၢၵ်ႈလႃးလႃး။ ပေႃးၶႂ်ႈဢဝ်ၼႆ ဢဝ်ဢၼ်ၶဝ်ထၢၵ်ႈမႃးယဝ်ႉၼၼ်ႉတႄႉလႆႈယူႇ။ ၶႃႈဝူၼ်ႉဝႃႈ လွင်ႈဢၼ်လႆႈလၢတ်ႈၼႄမႃးၸိူဝ်းၼႆႉ တေပၼ်သတိလၢႆလၢႆၵေႃႉလႆႈယူႇ။ ပိၼ်ႇၽၢႆႇတႆးသေ သိုပ်ႇၶႆႈၼႄၶိုၼ်းၸိူင်း ၶႃႈႁဝ်း မွၵ်ႇမူဝ်ၶၢဝ် ၵေႇသီႇ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။